Fakaalofa lahi atu, hanei ha tautolu a tau vala tala tutupu ke lata mo e afiafi nei. Fakamua, kua fakamooli mai ai e Richard Hipa ki a BCN News e haana manako ke tuku e higoa haana ke eke mo taha fifiliaga ke he kotofaaga Palemia. Tali mai he fakaoti e tau viliaga lahi he aho Faiumu he faahi tapu kua mole. O atu e BCN News mo e fakatutala ki a ia he magaaho he aho i neafi. Manako a ia mo e haana tokoua mo e magafaoa ke tuku atu e tau manatu fakaaue lahi ke he tau tagata he motu, ti pihia foki mo lautolu e tau matakainaga ne nonofo mai he tau motu i fafo. Manako fakamua au ke tuku atu haaku tau fakatulou, fakaaue ke he tau tagata oti he motu ko Niue. Mua atu ke he tau mamatua, ke he tau tupuna. Ko lautolu ia ne foaki mai e tau magaaho ke fakatutala mo au. Ti ki a au, taoga e au, ofania e au, mo e mahuiga ki a au ha lautolu a tau manamanatu, mo e tau manatu fakakite, mo e mua atu foki ke he ha lautolu a fakamafana mai ki a au, mo e omoiaga he haaku higoa ke he viliaga. Kitia ai ka ha e tau ola he fakaotiaga he vili he Faiumu. Nonofo a mautolu ke kitekite e tau ola ni, e tau numela ne fai mai. Ti nonofo ke ti onoono, haga mitaki. Ka e ai hokotia ha mautolu a kitekiteaga po ke manatu to mua ha e numela ke he viliaga. Ti fai magaaho a mautolu he nonofo e onoono i fafo. E fai tagata ne tui kalaga, e fai tagata ne hoha, ka e nonofo ni lali, tala atu au he kupu palagi overwhelming ka. Lali ke folo e, ko e mooli ke he mena nei ne kua kitia mai ke he tau numela. Fakamua, ke lali au ke hoko ki loto he fakatufono, ke gahua, ke lali ke fai tauteaga ke lata mo e fakamitaki, mo e liuaki mai e lilifu ki loto he Fono Ekepule. Kitia ke he tau aho fakamui mo e tau tau fakamui ka, ai ti ha i ai e agaaga tuga e Fono Ekepule ne fa mahani a tautolu ke he magaaho fakamua. So ko e taha mena ia tala atu au ne vagahau mai e tau mamatua, ke fano ke taute taha mitaki. Ke liuaki mai e lilifu ki loto he Fono Ekepule, mai fakamua. Ko e fono lilifu. Ti ko e higoa ke tuku ke lata mo e takitaki he motu. E uta e au e tau vili mo e tau manatu he tau mamatua ne feleveia ki ai. Ti loga lahi foki e tau messages, tau ui fakamonuina, tau tagata ne fakakite mai ke tuku e higoa haaku ke Palemia. Ti ko e mena ia foki kua fai fakatutalaaga, fanogonogo he taha uiina ke he taha fakatutalaaga, a ia fakatutalaaga, ti nākai la talahau au, ko e fakatutalaaga ia, ko e tuku e au e higoa haaku ke Palemia, ka e manako ke fakailoa ia, kua amanaki au, po kua fano ke tuku haaku higoa ke lata mo e takitaki kautū. Ko e mena ia ne ki a au, mai he tau tagata, mai he tau tagata ha lautolu a falanaki ki a au, ha lautolu a manako ki a au, ke, hana, loga e fakakiteaga, ti ke liogi ni ke he Atua ke kitia pihia he tau tagata. Ai ko e mooli ke foou au ke he politika ke he Fono Ekepule. Ka e nākai foou au ke he politika ke he motu nei ko Niue, ke he haaku gahua ne gahua ki ai. Taha e teau valugofulu ma hiva pasene ki luga gahua mo e tau fuata. Mui haaku, mui gahua mo e tau fuata. Ko e taha ne lagomatai fakatū e matakau Niue Youth Council, fakatū e constitution, tau fakavē he matakau fuata. Ti ko e tau fuata ka, ai ko e tau fuata ko e tau takitaki anoiha. Ko e tau fuata ko e takitaki a nei, aho nei. Ko e tutala a tautolu ke he magaaho nei, ke o ki mua. Ha ia e tau fānau ikiiki ne tatao mai tua. Ko e anoiha ha tautolu ia. Ti lahi foki e mafanatia he loto he pō Faiumu. Tokologa e tau fānau fuata ne mai, feleveia, tuku mai ha lautolu a tau fakaalofa, tau fiafia, mo e ha lautolu a omoiaga, Hipa, lata koe ke takitaki e kautū ha tautolu. Ka ne pehē uta au ti ka ha ke vili, tala atu au ke vili he motu ko hai e takitaki kautū ha, ai loka fēfē e kitiaaga ia. Ka ko e, ti ko e magaaho nei, kua fakatutala a taua, e tuku haaku higoa, to tuku e haaku higoa ke mo Palemia mo e takitaki motu, ha tautolu a motu ko Niue. Ti liogi au ke fai kitiaga ha ko e manako lahi haaku ke he fakatufono foou. Ai loto ke taoga po ke kavega e tau mena i tua, ka e mahuiga e tau mena i tua ke onoono ki ai, mo e utaaga e fakatufono a pogipogi. Ti ko e tau mena oti nei ne fakatutala ki ai, fakamua, ka mahuiga lahi ke kitia e tuaga he tupe. Ia, ko e mahuiga he mena ia. Ha ko e mena, ai ko e tau mena oti ne onoono ki ai, kua mahani tau ki ai. Ti ko e taha mena ne mahuiga ha ko e heigoa mena ke taute kaeke kua hagahaga kelea e tupe kautū. Fai iloaaga foki au ke he tau mena ia, ke he tau puhala ke uta aki e tau mena pihia. Ti ko e kakano uho ia, ka e mua atu ki a au ke liuaki mai e lilifu he Fono Ekepule ke fakatutala e tau mena kua lata ke fakatutala. Ai fai mena ke taotao, ke puipui, taotao, ai maeke ke fakatutala, ai ti fakagahua ha ia tuga ne kua omonuo ki ai e tau ekepule. Ti ko e fakatufono ia ne manako ke fakatufono ma e tau tagata. Ke gahua fakamooli, ke gahua ma e tau tagata he ha tautolu a motu. Ai fai motu ne tuga e motu nei ko Niue, monuina e motu ha tautolu. Ti ko e mena ia ne ofania lahi e ha tautolu a motu ko Niue. Ko e ekepule foou he maaga ko Mutalau, ko ia ko Makaseau Ioane. Ko e higoa haana ne taaki mai ai ki fafo he pulou he mole matahola 3 he magaaho he aho i ne afi, ko e tauteaga nei ne fakahoko ai ke he fale gahua Niue Public Service Building. Ko e laga ua aki a nei he toloa mai he pulou e higoa he ekepule he maaga ko Mutalau. Ko e tau viliaga ke he tau 2017, ko e higoa ha Maureen Melekitama ne toloa ai. Fakalataha atu e tau magafaoa mo e tau kapitiga, mo e fakatali oti ki fafo ha kua nākai maeke ke o atu ki loto. Ko e tauteaga nei, ko e tauteaga he fakafiliaga lahi ha Niue, ko e mena ia ko lautolu ni kua fifili pauaki ne maeke ke nonofo ki loto. Mo Katrina Vilitama Tauefasi, ko e hukui ha Maureen Melekitama, ti pihia foki mo Frank Sioneholo, ko e hukui ha Makaseau Ioane. Hanai e fakailoaaga mai he takitaki lahi he tau viliaga ko Darren Tohovaka. Kua moua ai, po kua tuku atu e au nei e tohi ole ke he Iki Fakafili Lahi, he Fakafiliaga Lahi a Niue, ti kua moua e poakiaga ke fakahoko e mena nei ne fakahigoa ko e liu ke totou e tau vili. Ti tuga ne kua iloa e tautolu, 26 e tau vili ha laua ne kua tū ke he viliaga he ekepule maaga ha Mutalau, ti kua tatai e tau vili, ti ko e mena ia kua fakahoko ai e liu ke totou, mo e moua e tauteaga ke vili mai e tau higoa ha laua tokoua mai he pulou. Tuga ia kua iloa e tautolu, kua tuku ai e tau higoa ki loto he pulou, mo e aki mai e higoa ha Makaseau Ioane, ke he aho nei, ti ko e mena ia kua kautū tuai a ia ke he viliaga ma e maaga a Mutalau, ke lata ma e nofoa ekepule maaga. Ko e magaaho he aho nei, ne maeke ai foki a BCN News ke fakatutala ai mo e ekepule foou he maaga ko Mutalau ko Makaseau Ioane. Fakamua manatu ke tuku atu e tau fakaaue ke he tau tagata he maaga, lautolu ne vili mai ki a au, mo lautolu ne nākai vili, vili atu ke he taha matakainaga, fakaaue ki a mutolu oti, kua mole tuai e lakaaga ia. Toka ai tautolu ki tua e fekau ia, mai a tautolu ke manamanatu ki mua ke he 3 tau nei mo e kau fakalataha ke he tau gahua, ke mitaki ai e maaga. Ko e mena tolu ni e tau. Ti liu mo ia ke fifili foki mutolu. Kua lata au ke nofo ki loto he nofoa ia, po ke nākai. Ko e magaaho ia ne logona e au kua moua e au e fekau, e fiafia e loto haaku. Ka ha ko e taha lakaaga foou ia ke he haaku a moui. Ti ko e Fono Ekepule, ko e fakaotiaga ia he tau fono tokoluga i loto he motu nei. Ti ko e taha mena ia ne fiafia au. Mo e fakaaue ha kua pihia e finagalo he Atua ke he fifiliaga i ne afi. Ti kautū au. Ka e ha kua manatu ke he puhala ne taute aki e fekau nei. Ko e Fono Ekepule, ko e fono ne mahomo atu e lilifu. Ko e fakaotiaga he tokoluga he tau fono oti ki loto he motu nei. Ko e puhala ia ke taute aki e fekau ka eke kua tatai e tau numela vili he tau tagata. Ko e puhala fakateaga lahi. Ko e puhala toloa lafolo ia ne fakaaoga. Kua fakateaga lahi. Kua lata ke liu ke kitekite foki. Ka eke kua pihia he talahau mai he tau matafakatufono. Ke liu ke huhui e tau matafakatufono. Ke kumi taha puhala kua lilifu mitaki ke taute aki e fekau nei, ka e ai hagahaga mitaki e puhala ia ke toloa mai i loto he pulou. Ha kua manatu, ko e fifili e tau tagata he maaga, ne falanaki mai ki a au, a au ke fina atu i loto ke he Fono Ekepule, ke lagomatai ke he tau fifiliaga mo e tau gahua ke he Fakatufono. Ti ko e mena ia ne nākai fakauaua au ke fakakite atu pehē nei. Ko e muitua na au ke he numela. Ko e faahi fē ni ne kua moua e numela ke uta e Fakatufono he tolu tau nei. Ko e fano na au ke o mo lautolu ia ne kua moua e numela. Ha ko e nākai manako au ke nofo mo au i tua. Manako ni au ke nofo au ki loto ke kau fakalataha ke he tau gahua ke lata mo e motu. Ti pihia foki mo e haaku a maaga. Kua talahau mai he ofisa he Tohi Kupu ke he Fono Ekepule, kua amanaki ai ke fakahoko e Fono Ekepule fakamua, po ke hafagiaga he Fono Ekepule ke 17 aki, he aho Lotu ko e aho 10 he mahina ha Iuni he tau nei. Kua amanaki ai ke fakahoko mua e viliaga he Fakatonu Fono foou. Ko e mena fakamua ia ka taute to maeke ke fakaholo e tau amaamanakiaga he fono. Ko e Fakatonu Fono foou ka taute ai e tau omonuoaga he tau ekepule toko 20. Maeke e tau ekepule ke totou ha lautolu a tau omonuo ke he vagahau Niue po ke vagahau palagi. Ka oti ia to fakahoko ai e viliaga he Palemia. Ko e Palemia ki lalo hifo he tohi fakavē, foaki age ki a ia 7 e aho ke fakailoa ai ke he Fakatonu Fono e tau higoa he tokotolu e tau ekepule ke gahua mo ia ki loto he Fono Kapeneta. To fifili foki he Palemia foou tokofā e tau ekepule, ke eke ia mo tau ekepule lagomatai ke he tau iki pule. Molea e 20 e tau tagata ne kua amanaki ke tutū ki mua he fakafiliaga lahi ha Niue, ka kua fakatolomaki mai he tau magaaho kua mole, ha ko e gagao COVID-19. Pihia he fakamooli mai he takitaki he faahi gahua leoleo ko Timothy Wilson. Ko e falu a tau hokotaki nei, ko e tau fakahala ha ko e holia ke he tau matafakatufono he tau peleō afi. Lafi atu foki ki ai e tau hokotaki he taha tagata ne kua talia e ia e tau hokotaki ko e kaihā he tau tupe mo e uta fakahanoa ke he tau tupe ke he tau puhala kolokolovao. Taha foki e tagata kua talia e ia ua e tau hokotaki ne he mahani kolokolovao ke fakakiva tokoua e tagata. Kua amanaki ke liliu atu ke he fakafiliaga lahi he tau magaaho i mua ke iloa ai e tau fakahala kua lauia ki a laua. Ko e taha tagata he magaaho nei ne tuku ai a ia ke he fale puipui ha ko e tau hokotaki mahani kolokolovao kua fakakiva ai e taha tagata. Nākai maeke a ia ke liu mai ki fafo he fale puipui, ato liu ai a ia ke tū i mua he fakafiliaga lahi he aho Tuloto aho 25 he mahina nei, ke talahau e ia ko e fakamooli e ia, po ke nākai fakamooli e ia e tau hokotaki kua tā ki a ia. Talahau mai e faahi gahua leoleo, ko e hane fakakatoatoa e tau kumikumiaga ha lautolu he tau magaaho nei, mo e amanaki ke fai hokotaki foki ka lafi ki luga. Ti pihia ha tautolu a tau vala tala tutupu ke lata mo e afiafi nei, kia monuina e pō, nonofo ā.